Дүүн Тыва Республиканың Чазак бажыңынга парлалга конференциязы болган. Тываның Баштыңы – Чазааның Даргазының албан-хүлээлгезин күүседип турар Шолбан Кара-оол журналистерге чурттуң Президентизи Владимир Путин-биле ужуражылгазы, хуусаадан эрте халажып турарын дугайында тайылбырны берген. Бо чылдың сентябрьдан эгелеп санаар болза, Чазак Баштыңының албан-хүлээлгези доостурунга чедир алды ай арткан турган. Шолбан Кара-оолга ийи орук турган: хуусаадан эрте халажыры база чурттуң Президентизиниң чөпшээрели-биле албан-хүлээлгезин узадыры. Баштайгы вариант бюджет акша-хөреңгизинге камналгалыг болур. Соңгулдалар сентябрьда эртерин сагындырып каалы. По истечению срока своих полномочий, то есть в марте 2017 года. Ажылдаар албан-хүлээлгем келир 2017 чылда доосту бээрге, база чурттуң Президентизинче дилегни киирер турган мен. Ол чылын сентябрьда соңгулдалар болур турган. Федералдыг бюджеттен дорт хамаарылгалыг, дотация-биле чурттап турар регионга чарыгдалдар үнмезин дээш шын шиитпирни үндүрген мен. Ооң түңнелинде 50 миллион рубльди камнап алыр бис. База ол ышкаш республиканың келир үези, сайзырал дээш мындыг шиитпирни хүлээп алган мен. Хуусаадан эрте албан-дужаалдан халажыры дээрге чугула айтырыг болур. Эгелеп каан ажыл-херекти уламчылаар, Тываның чурттакчыларының мурнунга база чурттуң удуртулгазының мурнунга даанган хүлээлгелерим бар деп, Шолбан Кара-оол тайылбырны берген. Кызылдың аэропортунуң чаартылгазы, М-54 автооруктуң угланыышкынын өскертири, ниити аарыглар эмнелгезин тудуу, республикага электри энергия чырыы четишпес талазы-биле айтырыгларны шиитпирлээри дээш ажыл-ла хөй. Эгелеп каан ажылдың түңнелдери база көстүп эгелээн. Президент база Шолбан Кара-оолдуң ажыл-чорудулгазынга бедик үнелелди берген. Сейчас, в данное время, реконструируется уже аэропорт города Кызыла. Мы получили более 500 миллионов рублей. 2025 чылга чедир Тываның хөгжүлдезинге хамаарышкан доктаал-саавырны үндүреринге хөй күжениишкинни үндүрген бис. Бо документи 2015 чылда чырыкче үнген, ооң ачызында Кызылдың аэропортун чаартып турар бис. 500 миллион ажыг рубльди шиңгээдип алган бис. База бо-ла доктаалда ниити аарыглар эмнелгезиниң тудуун чаартып эгелээн, ол дээрге 444 миллион рубль-дир. М-54 автооруктуң угланыышкынын өскертир айтырыг база бо документиниң иштинче кирген. 2016 чылдың январьда бо орукту чаартып эгелээр турган, ынчалза-даа хенертен 2017 чылда эгелээр деп шиитпирни үндүрген. Амгы үеде Россияның транспорт министерствозу-биле белен эвес чугаалажыышкыннар чоруп турар. Чоннуң мурнунга, чурттуң удуртулгазының мурнунга эгелеп алган ажылны чедир кылыр ужурлуг мен. Эң улуг чугула төлевилел демир-орук тудуу болур. Энергетиканың доктаамал ажылын чедип алыры, тодаргайлаарга, чаа электри станциязын тудуп алыры чугула. Ажыы-биле чугаалаарга, төрээн черимниң, чонумнуң ажылдап амыдыраарынга таарымчалыг байдалдарны тургузары болур. Инфраструктураны сайзырадып алырга, республикаже инвестициялар кииреринге эптиг байдалдар тургустунар. Журналистерге парлалга конференциязының соонда билдингир чогаалчы Чооду Кара-Күске соңгулдаларга чедиишкиннерни күзээш, бодунуң номун белекке берген.